The rise of an international pandemic, polarizing global politics, the mismanagement and corruption, increasingly destructive natural disasters. Bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Kia orāna tātou kātoatoa i te aroa maata o tō tātou metua Atua. I tēia rā, te akamata nei tātou i tētai porokarāmu ou ā tātou, tei karanga ia ē ko te Karere Ora. Te rekareka nei au, e pērā katoa tōku tauturu, ko Ami Tetevano Miriau, i te apai akaou atu i te porokarāmu ā tātou nō runga i te apai mamao atu anga i tō tātou mārama nō runga i te Bībīria a te Atua. I roto i te ngā marama i aere mai na, kua āpii tātou nō runga i te tū o te urianga o te Bībīria. Kareka rā, i roto i tēia porokarāmu ā tātou e akamata nei i tēia rā, te ākara nei tātou te au āpiianga tātakitai a te Bībīria, e mārama atu ei tātou i te anoano o te Atua, te au mea i topa ki muri, te au mea te ka tupu e te ka tae mai ki roto i tō tātou ao. Te irinakianga ē, ka riro te porokarāmu ā tātou ka rave ei tauturu atu i te akamātūtū atu i tō tātou pirianga ki tō tātou metua Atua. Mua ake tātou ka akamata ai, piko mai tō tātou upoko ki raro, ka pure tātou ki te Atua. Tō mātou metua mārama, Atua meitaki i te rangi, aroa mai ia mātou nā roto i te āpiianga mai ia mātou ki tāau tuatua mou, kia mārama mātou, kia rekareka, e kia akatupu i te reira. Nā roto ia koe, e Iesu, i pure ei mātou. Āmene. Āmene. Ko tō tātou tumu manako i roto i tēia rā, te karanga nei, "E Atua meitaki, e ao kino, eaa rā i pērā ai?" Teia oki te āiteanga o tēia manako e ākara nei tātou. Mē ākara tātou ki te au mea e tupu nei i roto i teianei ao, kāre rava e tano ē, i tēia, e Atua meitaki tō tātou, e tēia au kino e tupu nei i roto i teianei ao. Āre ia, āre e tano ana. Inārā, ka ākara tātou i tēia rā ē, eaa rā te tumu i akapērā ai. Ami, ka tika ia koe, akaari mai ana koe, mē kāre rā akataka mai ana koe i te au kino tā tātou e kite nei e tupu nei i roto i tō tātou ao. Pēnei ka akamata tātou i te au mea nātura. Āe, meitaki e te orometua. Te mate nei te tangata i te au kino o te nātura. Inā, tēia i reira tētai au akaarianga ki a tātou, koia oki, te mate nei nā roto i te uriia. Te kite nei tātou i te uriia i tēia tuātau. Te taime mua, ea, mē aere mai, e tuātau rāi tō te uriia, kua tupu. Āe, te ākara nei tātou, especially ki te au basileia i tai mai ia tātou, te au mataiti kātoatoa, kāre rava e e tupu ana. Āre rava oki e kore ana e tupu, e tupu ua nei rāi te uriia. Tērā katoa oki tētai, te vaipuke. Vaipuke. Āe, manuia tātou i te pae, kāre tātou e kite ana i tēia vaipuke, kareka rā i tētai pae. E kāre ake rāi i tupu ake ki a tātou, ā. E kāre rā e pāpū oki rava ana te taime ka tupu i konei ia tātou, te vaipuke. Te tsunami. Te tsunami, āe, maara nei iāku tētai mataiti ake nei, ū, tētai au ānere, ānere, ānereanga tauatini, tauatini au tangata i mate i tētai basileia i Aceh. E pērā katoa oki e te orometua, te earthquake, te ngāruerue enua, ea, te tupu nei te reira nā roto mai i tēia tū o te nātura. Nō te mea oki kua putuputu tēia au mea i te tupu, āre oki tēia tū na e nūti purapura ou tēia, mē kāre rā, mea pōitirere tēia ki a tātou i roto i tēia tuātau. Nā, tēia oki rā e aere nei i tēia rā ā tātou e vinivini ua nei, even te maki mate, te coronavirus, ko tēia e tupu nei ki a tātou i roto i tēia rā. Ko tēia, āre ko tātou ua, te kukī aere nei takapini teianei ao kātoatoa. Mē ākara oki tāua e katoa ki te au manu, ā, te au manu aaere, te au manu totoro, te au manu rere, te vai nei te reira tū, koia oki, e kino rāi. Āe. Te tā nei oki te manu ia rātou rāi, ea, te kai nei rāi ia rātou rāi, te au manu. Ko tētai au mea tēia e tupu nei. Pērā katoa tō roto i te moana. Āe, tō roto i te moana. Te kite nei tāua i reira ē, kāre te noʻoanga o te au manu i te noʻoanga ʻau, e pērā katoa i te au mea o roto i te moana, ea. ʻĀe. ʻĀre ko tātou ua teia e kite nei i te tūmatetenga, e teia maki, e teia kino. Pērā katoa ki te au mea tā te Atua i anga, ua arataki ia rāi e te tangata, I mean, e te kino. Nā, ka pēʻea tātou i te tangata? Tōʻou manako takakē ua ē. Te vai nei, e, te vai nei te tua meitaki e te tua kino o te tangata i roto i teia tuātau e noʻo nei tātou. Kāre rāi tātou e noʻo ʻau ua ana, ea. Kāre te tangata e noʻo ʻau ana, te manamanatā nei te tangata e noʻo nei i roto i teia tuātau. E te tamaki oki nei te tangata, tētaʻi ki tētaʻi, te basileia ki tētaʻi basileia, tētaʻi iti tangata ki tētaʻi iti tangata. E aere roa atu i te ngutuʻare. Tae rava atu ki roto i te ngutuʻare, te tamaki nei te metua, te tamariki ki te metua, kāre akarongo ana i te autara a te metua. Te tāne e te vaʻine. Te teina ki te tuakana, te tungāne ki te tuaʻine. Eia au tangata, ia tāua e komakoma nei i teia taime, eia au tangata e mate nei i roto i te au maki, te au manamanatā, tūmatetenga e kite nei tātou? E eia au vaʻine e tā ia nei i teia rā e tā rātou tāne? I teia taime tikāi e tūtū nei tāua ē, e tangata tētaʻi e auē mai ra, tangata tētaʻi e mate mai ra. I te tū kino ā tātou e kite nei tātou ē, kāre rava e oki ana mai te vāito ki raro. Nā, e te orometua, i akapēʻea i reira teia au mea i tupu ei i roto i te oraanga e noʻo nei te tangata i roto i teia tuātau? ʻĀe, tā tāua ē, uianga meitaki te reira, ka aere tāua, ka akara tāua i reira ē, i akapēʻea. Nā, tā tāua manako mua ka akatau tāua i reira, koia oki, te angaanga mē kāre rā te kapuaanga a te Atua i roto i teianei ao. Mē aere tāua ki roto i te Genese, e tā tāua ka kite i konei. Te karanga nei teia irava, i muatangana, kua anga iora te Atua i te rangi e te enua. Nā, te apii mai nei te irava kia tāua i reira ē, ko te au mea kātoatoa i roto i teianei ao, tō rātou au akamataanga, ko te Atua. Amen. E nā te Atua oki rātou i tae mai ei rātou ki roto i teianei ao. Anga ia e ono rā. E ko te akatakaanga nō runga i te angaanga a te Atua, ka kite tāua i roto i te Genese pene 1, irava 31. E karanga nei teia irava ē: Akara akera te Atua i te au mea katoa tāna i anga, e inā, meitaki roa rā ia. Meitaki, nā, i roto i te irava i reira, te karanga nei ē, kāre ā te Atua pākau kino i anga ana. Meitaki ua te au mea kātoatoa. Amen. Apa kore. ʻĀre e rauka i te akaapa. ʻĀre e rauka i te akameitaki, nō te mea, e meitaki te au mea kātoatoa tā te Atua i anga mai. ʻĀe, e tū meitaki tō rātou i te akamataanga teianei ao, ea, tā te Atua i anga mai. Te au mea nātura, te au manu ʻāʻaere, te au manu rere, e pērā katoa te au mea o roto i te moana. E tae rava atu kia tātou te tangata. E tae rava atu kia tātou te tangata. Nā, mē te mea i reira ē, i te akamataanga ē kua anga te Atua i te au mea ravarāi, e au mea meitaki te reira. Koia te au mea nātura, te au manu ʻāʻaere, te au manu rere, e te au mea ora o te moana, e tae rava atu tātou ki te tangata, ea. ʻĀe. Meitaki te au mea kātoatoa. Nā, ka akatau tātou i reira ē, i akapēʻea ake i reira te kino i te ōanga mai ki roto i teianei ao. Te kite nei tāua te akamataanga, meitaki. E ngāʻi tētaʻi, mē kāre rā e pākau tētaʻi i tupu, i tomo mai ei te kino ki roto i tō tātou ao, e ki roto i tō tātou ora. Nā, te akara nei tāua ki roto i te Mataio, e kite mai i roto i te Mataio pene 13 teia parabole a Iesu. Ātui ia ai teia manako a Iesu ki runga i te pauanga o tā tāua manako uianga e ui nei tāua. Nā, koia ka tatau mai. Te karanga nei teia irava: Kua tuku atura aia i tētaʻi parabole kia rātou ra, nākō atura, E tau te basileia o te ao ra i tētaʻi kāinga i rūrū ia e te tangata kāinga te ua meitaki ki roto ra. Kia moe rā te au tangata, kua aere maira tōna enemi, kua rūrū iora i te zizania ki roto i te sitona, aere kē atura. E kao atura taua sitona ra, e ua akera, kitea iora te zizania. Kua aere maira te aronga tāvini o taua tangata kāinga ra, kua tuatua maira kiaia, nākō maira, E te atu, kāre āinei e ua meitaki tāʻau i rūrū ki roto i tōʻou kāinga? Noea rā te zizania? Kua nākō atura aia kia rātou, Nā te enemi te reira i rūrū. Inā, teia te karere a Iesu e akakite nei i roto i teia parabole. Aere te tangata fāma, rūrū i tāna ua, e ua meitaki. Nā rā, kia tupu mai te reira, aere ake rātou te au tāvini, ʻāe, e au tītā teia e tupu kāpiti mai nei, e au pākau kē oki teia e tupu mai nei. Nā, teia tā Iesu i reira i akakite i reira. Nā te enemi ia. ʻAe. Akakite teia fāma ē, nā te enemi. Nā te enemi teia pākau i ruru, teia au kino i ruru. Nā, me aere tāua ki roto, ka ui tāua ē, eaa te atuianga o teia parabole ki runga i teia tumu manako ē, i akapeea te kino i ō mai ei ki roto i teianei ao? Aere tāua ki roto i te tātā i te Kenese i te pene 3. Ka kite tāua i konei, e ovi tetai te komakoma ra ki a Eva, nō runga i te ua rākau tā te Atua i ārai ia rāua, auraka rāua ko tāna tāne ko Atamu kia kai. Kai. Nā, kia tatau mai i te reira ngai. I roto i te Kenese pene 3 irava 4 ki te 6, te karanga nei teia irava: Kua tuatua maira taua ovi ra ki te vaine, kāre rava kōrua e mate. Kua kite oki te Atua ē, i te rā e kai ei kōrua i tō reira, ka puera ia tō kōrua mata, e ka riro kōrua mei te Atua ra te tū, i te kite i te meitaki e te kino. E kite akera te vaine e rākau meitaki ei kai, e te taurekareka noa i te mata, e te rākau anoano oki kia rauka te kite, kua rave iora aia i te kai nō runga ao ra, kai iora, apai atura oki ki tāna tāne, e kua kai katoa iora oki aia. Ko tā te ovi i rave i konei ki a Eva, kua ruru aia i te ua o te ekoko, te ua o te irinakianga kore. Kua pikikaa oki aia ia Eva, ea. Ko tāna teia i tuku ki roto i te manako o Eva kia ekoko a Eva. Mei tā te parabole rāi e karanga ra ē, kua aere mai te enemi, kua ruru i tetai au ua kino, tupu mai ei te zizania. Koia katoa ia tā teia ovi i rave ai, koia oki, ko te apaianga mai, te ruruanga mai i te irinaki kore, te ekoko, e te kauraro kore ki te Atua. ʻAe, tano rāi tāʻau, e te orometua. E te karanga ra oki tērā imene rā, ea, e ovi arero mangarua, ea. Inā, ka ui atu au teia uianga teia. Ko ai teia ovi e autara ia nei i roto i teia irava? Kāre tāua e tāmanako ē ko ai teia ovi. Tērā ua, ka aere rāi tāua ki roto i te Bibilia kia kite tāua ē ko ai teia ovi ia. Tei roto i te Apokalupo i te pene 12, irava 9. Nā, kia tatau mai koe. Ok. Te karanga nei teia irava i roto i te Apokalupo 12 irava 9: Uri ia atura oki te taae maata ki vao, ko taua ovi taito ra ia, ko tei karanga ia i te tiaporo ra, e ko Satani oki, ko tei pikikaa i tō te ao katoatoa nei, i uri ia aia ki vao ki runga i te enua nei, e tāna au angera katoa, kua uri katoa ia ki vao. Nā, tērā te pauanga ki tāʻau uianga ē ko ai te ovi. Inā, ko taua ovi rāi tērā e akakite nei i roto i te tatau ra, ko Satani ia. Ko Satani, te tiaporo. Kua tano rāi i karanga ia e tērā imene tangata atu ē, arero mangarua. Arero mangarua, me akareka mai ē, kua vare koe. So, nā Satani i reira i ruru i teia ua o te ekoko, te ua o te irinaki kore, e te ua o te kauraro kore. E te avarevare. E te pikikaa. E te pikikaa. ʻAe, nā Satani teia au ua i ruru. E te orometua, te karanga ra te irava ē kua uri ia mai aia ki vao. Eaa te aiteanga o teia irava e karanga ia nei teia, teia potonga autara? Eaa teia tiaporo i uri ia mai ei ki roto i teianei ao? Well, me akara mamao atu tāua ki roto i teia irava, ka kite tāua e pākau tetai i tupu, nē. Me kua uri ia mai aia ki vao ki roto i teianei ao, te aiteanga, kua noo ana aia ki te rangi. E pākau tetai i tupu i tetai rā, kua manamanatā, kua uri ia mai aia i ko. Inārā, ka aere tāua ka kimi mamao atu ē, eaa tei tupu ki te rangi, eaa tā te tiaporo, tā Satani i rave, i uri ia mai ei ki raro. E rua ngā peroveta i roto i te Koreromotu Taito tei tātā mai rāua i te tua nō runga i tā Satani i akatupu i runga i te rangi. Nā, ko te mea mua, kua karanga ia ko te peroveta Esekiera. E ka kite tāua i roto i te, kāre tāua e rauka i te akakite i te au mea katoatoa nō runga ia Satani, kia tau ki tā Esekiera i tātā ai. Inārā, ka rave ua mai tāua i te au mea puapinga, ea, i roto i te Esekiera 28, irava 14, eaa te akakite ia nei nō runga ia Satani. Tatau mai. Teia, ko koe te kerubi tāmaru akamainu ia ra, e nāku koe i akanoo. Tērā, nā, te kite nei tāua i reira, a Satani i reira e kerubi tāmaru, me kāre ra e kerubi akamainu ia, akatainu ia. Ko Satani, koia te pū o te au angera i runga i te rangi. Koia te arataki o te au pū. E ka kite tātou e angera tetai e karanga ia ko Kapiriera, ea. Nā, ko Lusifa, ko Satani, nōna tērā ngai ia Kapiriera. Nō teia rā oki ē kua akaneneva aia i runga i te rangi, nō reira kua mono ia ai. So, koia te upoko o te au angera, e koia te akaaere i te au angera o te rangi. Tatau mai koe i te irava 17. Nā, karanga nei te irava 17 ē, ko tōʻou purotu te mea i parau ei tōʻou ngākau ra. Ko tōʻou kakā te mea i viivii ei tōʻou ra pakari. Ka titiri atu ei au ia koe i raro i te one. Nā, te kite mai nei tāua ē, ko teia angera, te angera e karanga a Esekiera, e angera mānea. Mānea. ʻAe, e purotu teia angera. Inārā, kua ō te kino ki roto ia Satani. Ko teia kino, ko te kino o te parau. Nā, e teia ʻoki tā tāua e karanga ra, iā Sātani, e ʻāngera purotu teia, e ʻāngera mānea teia. E manako ana tātou i te tiaporo ē, e mea tangata viʻiviʻi ia, tangata are, tangata matakuʻia ke pō ai. Kāre, e tangata mānea teia, e ʻāngera mānea teia i angaʻia e te Atua, kua ōʻia rā aia e te parau, kua ōʻia aia e te kino. ʻAere mai tāua ki tā Isaia ʻakakiteʻanga. I roto i te Isaia 14, 12 ki te 14, nā koe e tatau mai, kia kite tāua eaʻa tei tupu i konei. Te karanga nei te ʻīrava ē, ko tōʻou ʻoki topa mei te rangi mai, e te ʻētū kakā, tamaiti a te pōpongi ē, ko tōʻou ʻoki tīpūʻangaʻia ki raro roa i te one, e tei ʻakavī ʻaere i te pā ʻenua ē, kua karanga rā koe i roto i tōʻou ngākau ē, e kake atu au ki runga roa i te rangi ra, ki runga ake i te au ʻētū o te Atua, e ʻakateitei ei au i tōku terōno, e noʻo au ki runga i te maunga ʻuipāʻanga ra, ki te au ngāʻi mamao ki te pae ki apatokerau. E kake atu au ki runga ake i te au tumurangi, kia ʻaite au i Tei Teitei ra. Meitaki. Nā, e tā tāua e kite nei i roto i te ʻīrava i reira, kua ʻakatupu a Sātani i tētaʻi ʻōrureʻau. ʻŌrureʻau i runga i te rangi. Mei tā tāua e karanga ra nākonei ē, kua ōʻia aia e te parau. E te ʻorometua, te karanga ra ʻoki ē, kua anoano aia kia ʻaite aia mei te Atua rāi. Kāre i rava ʻua tōna taoʻanga e ʻakatere ai, e arataki i te au ʻāngera, kua noinoi atu rā aia i te taoʻanga o runga atu, kia ʻaiteite aia ki te Atua. E inangaro aia kia ʻaiteite aia ki te Atua. Te kite ra koe i reira ē, ko teia ʻoki taua tīmataʻanga ra, me kāre rā, ko tāna tikāi teia i tuatua ai kiā Eva ē, e karangaʻanga aia kiā Eva ē, ka ʻaite kōrua ki te Atua. Me kai kōrua i te ʻua rākau, ka ʻaite kōrua ki te Atua. Ko tāna ʻoki i inangaro iāia i runga i te rangi, kia ʻaiteite tōna tūranga ki te Atua. Nā, te ʻakaʻaroʻa, me ʻakamanako koe i reira ē, vare a Eva. Kāreka rā ia, kua inangaro rāi a Eva, kua āru ki te manako a Sātani e inangaro kia ʻaiteite aia ki te Atua. Nā, i roto i teia, kāre e rava ʻua i tōna taoʻanga e tangata ʻua. Kua inangaro rāi a Eva ē kia ʻaite rāi aia ki te Atua. Te tīmataʻanga tikāi teia i topa ei a Sātani ki raro. Inā, te uiʻanga tāku ka inangaro i te ui atu kiā koe, e te ʻorometua. Eaʻa i reira tei tupu i te rangi nō te reira ʻōrureʻauʻanga tā Tātani i ʻakatupu i roto i te reira, i roto i te pātireia? Ko tā Esekiera ʻoki rāua ko Isaia i ʻakakite ʻua mai, te karanga ra ē ka ʻuriʻia mai aia ki raro rā. Nā te perōveta, me kāre rā, nā te apostoro, nā Ioane, mei tētaʻi 500 mataʻiti i muri mai, ko ia te mea i ʻakaʻāriʻia kiāia teia tamakiʻanga i tupu i runga i te rangi. E tamakiʻanga teia, e ʻōrureʻau, e tamakiʻanga teia, manamanatā teia tei tupu i runga i te rangi, tē ka kite tāua i roto i te Apokalupo pene 12, ʻīrava 7 ki te ʻīrava 9. Nā koe e tatau mai teia ngāʻi. E tamaki tei runga i te rangi, ko Mikaera e tāna au ʻāngera. Tamaki atu ra i te tāʻae, e kua tamaki mai ra te tāʻae e tāna au ʻāngera. Kāre rā i riro te rē iā rātou. E kāre rava atu ra ō rātou e noʻoʻanga i runga i te rangi. ʻUriʻia atu ra ʻoki te tāʻae maʻata ki vaʻo, ko taua ʻōvī taʻito ra ia, ko tei karangaʻia i te tiaporo ra, e ko Sātani ʻoki. Inā, te kite ra tāua i konei ē, kua ʻakapuʻapinga a Ioane i te tuatua tamaki. Nē, e reo tamaki teia ā Ioane e ʻakataka nei i roto i tāna ʻōrama i ʻakaʻāri kiāia, i kite aia iā Mikaera. Ko teia Mikaera, ko tētaʻi ingoa teia o Iesu, nē, ko Mikaera e tāna au ʻāngera, e ko Sātani e tāna au ʻāngera. Nā, te kite mai ra tāua i konei i reira ē, e au pupu ʻāngera rāi tētaʻi āru iā Sātani. Te ʻaiteʻanga, kua ʻaere rāi a Sātani kua campaign aia. ʻĀe, e tano rāi, e te ʻorometua. Inangaro au i te ui atu, e ʻia i reira au ʻāngera i āru mai, me kāore i tīria mai e Tātani atu ki roto i teia nei ao? Ki roto i te ʻīrava 4. Tatau mai koe i te ʻīrava 4, te Apokalupo 12. E tōia mai ra te toru o te tuʻanga o te au ʻētū o te rangi e te ʻiku o taua tāʻae ra, e tīria mai ra ki raro i te ʻenua nei. Nā, e rē te mata e karanga ra. E toru. ʻOkotaʻi toru. One third. One third. ʻOkotaʻi toru. ʻĀe, e ʻaka ʻāngera teia, te tare ʻāngera a Iesu i te rangi, mirioni, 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 mirioni. Mei te mea ē, e taʻi toru kua peke mai kiā Sātani, e rua toru i reira kua noʻo kiā Iesu. E ʻaka teia i vare, me kāre āinei? ʻĀe. ʻĀe, e te ʻorometua. E ʻaka teia, ʻakakite nei ʻoki te ʻīrava. Me ʻakamanako tātou, pouroa te au ʻāngera, e au ʻāngera ʻapa kore rātou, e au ʻāngera ʻara kore. E oti ake ra, kua ō atu rāi te kino ki roto iā rātou. Nā Sātani rāi i ʻakamata. Inā rā, e au ʻāngera teia, kua vare mai rātou. I roto i te ʻīrava i tatau ake ra tāua, te ʻakarongo ra ʻoki tāua e mea ē, e ʻakakitekiteʻanga tētaʻi, me kāre rā, e tuatua ʻakakite tētaʻi, e maevaʻanga tētaʻi, e rekareka maʻata tētaʻi. Nā koe e tatau mai i roto i te ʻīrava 12. Te karanga nei te irava 12 ē: E teia nei, kia rekareka, e te au rangi e, e ko kōtou katoa oki ko tei noʻo i reira. E mate rā oki tō te enua e tō te tai. Tei raro atu na oki te tiaporo ia kōtou na, e riri maata oki tōna. Nā, e mārua, e nei tō nei ringo, e maeva pārua, ea? E maeva, mārua pārua. Āe, e aka mataora, e aka rekareka tō te au nuku o te rangi, ko te tumu, ua uri ia mai teia maki. Ua ātea mai teia maki mei te rangi. Inārā, teia te mea tūmatetenga, ua āei ki a tātou. Inā, ko ai i reira tei āei mua i teia tei tupu? Teia oki te mea i tāʻiʻi mua i reira, ko Atamu rāua Eva. Okay. Ea, ko rāua te mea i tāʻiʻi mua i roto i teia riri o te tiaporo. Ua akataka ia Satani, e tangata riri teia, nē. Aere mai ki roto i teia nei ao, ua kī aia i te riri. E pēnei, i roto i te au mea tāna ka akatupu aia, e te au mea ka titiri mai ki a tātou, ka tuku mai ki a tātou i tāna au tīmataʻanga ē, me ākara koe, mānea, me ka namunamu koe, reka ia teia au peu a Satani e tuku mai nei ki a tātou, ma tō tātou kite kore ē e rāvenga teia nā te tiaporo i te kiriti kē ia tātou mei te Atua, i te kōveruveru i tō tātou pirianga ki te Atua. E akaʻaiteʻanga katoa tā te Pīpīria nō runga i te tiaporo, ea. Te ākara nei oki tāua i te tū riri o te tiaporo ē. Akaʻaite i reira aia ki te manu. Ki te ʻōvī oki. E, te ʻōvī, te kikite. E manu tētaʻi i akataka ia i roto i te Petero 1, pene, pene 5 irava 8. Te karanga nei teia irava ē: E ākono meitaki, e matakite, te ʻāʻaere nei oki tō kōtou enemi ko te tiaporo, mei te riona ngunguru ra, i te kimianga i te tangata e pou ki aia. Inā, ua akaʻaite ia ki te riona, ea. Ko Satani, ngari ake te riona, e kī ana te kōpū o te riona. Nē, me kī te kōpū o te riona, ua oti rāi, kāre aia e aere kimi manu akaʻou atu, e kimi kai. Ko teia tiaporo, kāre atu e kī tōna kōpū, kāre aia e rava, kāre rava e pāngia tōna inangaro i te tāmanamanatā i tō tātou pirianga ki te Atua. E kāre aia e moe ana. Ara ua aia i te kimi i te rāvenga ē kia maata te au tangata, mei tāna rāi i kimi i te rāvenga kia maata te au angera e peke ki aia. Karanga i reira mei te riona rāi e te ngunguru, e kimi kia akapou i te au tangata. Nā, ka aere tāua i reira, ka ākara tāua i reira eaa tei tupu i te ingaanga o Atamu rāua ko Eva. Ka kite mai tāua i tā te Atua au akakitekiteanga. E tika, ko te tātāiaanga, kua karanga ia e au taumaa teia, mei te mea atu rāi ē nā te Atua teia au taumaa. Me ākara mamao atu rā koe, ākara meitaki koe ki roto i te au irava, kāre teia e taumaaanga nā te Atua. Mari rā te aere mai nei te Atua i te akakitekite ki a Atamu rāua ko Eva i tō rāua oraanga ʻōu, i te au tauianga, te au akatūkēanga tā rāua ka kite ʻōu i teia taime. Nā, tei roto teia i reira i te Kenese pene 3 irava 14. 14. Ākara tāua nā mua i te ʻōvī. Nē, eaa tei tupu, eaa te tūkē, eaa te tū ʻōu tā te ʻōvī ka kite. Nā, karanga nei i reira teia irava i reira ē: Kua tuatua maira te Atua ra ko Iehova ki taua ʻōvī ra, kia maata roa tōʻou taumaa i tō te au puaka katoa, e te au manu taʻae katoa o te enua nei, ko koe i akapērā ra, ei raro tō kōpū totoro ua ai koe, ka kai oki koe i te one pueu e ope roa ake tōʻou puke rā i te oraʻanga nei. Nā, mei te mea atu i reira te ʻōvī ē, kāre aia i te manu e ka totoro nā runga i te kōpū, ea. Kāʻore. Ko teia totoro i runga i te kōpū, koia oki, nō te ara i akatupu ia, me kāre ra i nā roto mai ia aia, i tā te tiaporo kimi rāvengaʻanga. Ō atu nei te ʻōvī ki roto i teia. Āe, e manu akaieie oki te ʻōvī, akakite ia ē, e pēʻau tōna, ka rere aia. E te manu kite, ea. E te manu clever, very clever. Inā, tērā araʻanga i reira, teia i reira, ko kika tana kōpū nā runga i te one pueu. Te karanga ra oki te irava ē, ko te ʻōvī te mea kino, te mea ka kino atu i te au manu katoatoa. Te aiteanga, ua kino rāi te manu. Nē, te kite nei tāua i konei ē, e tū ʻōu rava teia o te ʻōvī. Nō te ara i tae ki roto ia aia, e tū ʻōu teia kite nei. E tū ʻōu katoa i reira te ka kitea ia i runga i te au manu. Inā, me akamanako tāua, ua tano rāi teia au tū ʻōu kia kitea ia, me kāre ra kia tupu mai i roto i te au manu. Mei te mea atu rā ē, e kapuaʻanga ʻōu tētaʻi i tupu, i tupu mai i teia au mea ʻōu, ʻo te mea, me ʻākara koe i te kiore ngiāo. Nē, te ngiāo. ʻĀe. E au niʻo roroa tōna, mei tō te riona, mei tō te ʻurī, mei te au manu ē, manu e karangaʻia nei e carnivores, ē. ʻĀe, e toro mei tō, ʻakapēʻea i reira te puaʻaniʻo, te puaʻatoro? ʻĀe, nā, ko teia au manu ʻoki e niʻo roroa tō rātou, te ʻakakoroʻanga, ka kai rātou i tētaʻi au manu kē, ei rāvenga ai kia ora rātou. Nō te mea ko te au manu kātoatoa, tā rātou kai, ʻokotaʻi anake ʻua. I tau ki teia ʻakakiteʻia, e mauku tā rātou mānga. Nāringa rā, ʻāe, kāre te Atua i ʻakatupu i tētaʻi tūkē ʻōu, me kāre rā ʻakatika teia au ʻakatūkēʻanga kia tupu mai, ʻāre rava te mānga i ʻāngai i te au manu kātoatoa. Te reira te au mea ʻōu, ʻua tānga i reira ki runga i te manu. Tānga te ika ki runga i te ika rāi. Nō reira. Ka kai rāi iā rātou rāi. ʻĀe. ʻĀe, nō reira, i roto i te au manu ē, e au maikao, maikao kokoi tētaʻi, nō te ʻakakoroʻanga o te ʻopu, ē te niʻo ei pākati. Yeah. Pērā katoa i te namu. Kāre paʻa te namu ē, ko te mānga tikāi paʻa te namu ē, e au tāpou ē, e rākau i reira. Inā rā, ʻua tānga, ʻua kai te toto. Te toto, ʻāe. E au mea ʻōu teia i runga i te au manu, so, te au manu kātoatoa ʻua arapakiʻia rātou e te ara, tei tae mai ki roto i teianei ao. ʻĀe, ʻāre koe i paʻu mai ake i taku uiʻanga. Ē tērā ʻoki te au puaʻatoro, ē te au mea. Ē te puaʻaniʻo, te au mea. ʻĀe. Nā, ʻoki te au, e tara tō rātou, e aʻa tō rātou, e pao tō rātou, ē. Ko te reira. Nā, ʻoki te reira, ʻua kimi rāi te Atua tētaʻi rāvenga nō teia au manu ei pāruru rāi iā rātou, ē. ʻEiaʻa rātou kia riro ʻua atu ei kai, ei mānga ʻua nā te, ā teia au manu e kāre ā rātou pāruruʻanga iā rātou. Nō reira, tara roroa tō rātou, e pao, nō te pāruru iā rātou. ʻUa atu rā ʻoki te reira, me ka manako koe ā, maʻata atu rāi teia au manu meitaki, teia au manu kai tītā, i te manu kai i tētaʻi au manu kē. Ē, te riona, ē te atu, maʻata atu. Noātu te kainga nei teia au manu ē, maʻata, maʻata atu rāi rātou, te vai nei rāi, tare ēʻia tauatini, ʻānere tauatini iā rātou e vai nei i roto i teia tuātau. Nā, ʻaere mai tāua ki runga i reira. I te vaʻine. I te vaʻine. E aʻa te manamanatā i reira nō te vaʻine? Nā, ka ʻākara tāua i reira teia ʻīrava, Kenese pene 3, ʻīrava 16. Karanga nei ē, kua tuatua mai ra ʻaia ki te vaʻine: E ʻakamaʻata au i tōʻou mamae tamariki ra. E ka ʻānau mai tāʻau tamariki ma te mamae. E ka kauraro koe ki tāʻau tāne, e ei runga ake ʻaia iā koe. Meitaki, nā, e aʻa tā tāua manamanatā e kite nei i konei? ʻĀnau tamariki. ʻĀe. Te reira te ʻāiteʻanga i reira. Ko te tikaʻanga tikāi paʻa, kāre te mea ʻānau tamariki i te mea mamae, ē. Kāre. Kāre e tano ē ka mamae. ʻĀe. Nā te ara i reira i ʻapai mai i te mamae. ʻĀe. Ki te au māmā, i te ʻānau. Nō reira e taʻi au māmā, e taʻi ʻua ā rātou tamariki, me kāre rā e rua, e mamae paʻa. ʻĀre e inangaroʻia kia mamae ʻua rāi rātou, mamae ʻua rāi, ē. Nā, tē katoa ʻoki tētaʻi i reira, ʻo te au vaʻine. Ka kauraro rātou i te taime ki raro ake i te au tāne. Nē, ko te tāne tō rātou au upoko, ko te tāne te ʻakaʻaere iā rātou. Te mea ka tau mamao atu, ko reira ake rā i reira i roto i te ʻakatereʻanga a te Atua, te ʻangaʻanga mai i te tāne, te vaʻine, ʻāiteite ʻua tō rāua tūranga, equal. Kāre tētaʻi e upoko ki runga ake i tētaʻi. I ʻautara rava ai ʻoki te Atua rā ē, ko te tāne te upoko, i te taime ʻoki te araʻanga ʻoki ara. Pēnei i te ʻakamataʻanga ē, ko Eva te upoko o te tāne. ʻĀre i pāpū iāku i te reira ngāʻi. Tērā ʻua, i tērā ē, nō te mea, nō te ara paʻa, ngā te vaʻine ʻoki i kai te ʻua rākau. Nō reira, ʻaere mai ē, ngā te tāne ai e ʻakatere. Kāre e mea, nā te tāne e ʻakatere, ka mako. Eaʻa toʻou manako? Nā, ʻaere mai tāua ki runga i reira i te tāne, ea. Eaʻa i reira te manamanatā o te tāne, eaʻa te utunga tā te tāne ka kite ai, te au tāne? I roto i te Kenese pene 3, ʻīrava 17 ki te 19, kia kino te ʻenua iā koe, e kai koe i tō te reira ma te auē, e ʻope roa ake toʻou puke rā i te oraʻanga na, e ka tupuʻia ia e te rākau taratara e te tātarāmoa, e ka kai koe i te rākau rikiriki o te ʻenua nei, e kai koe i tāʻau kai ma te pata i te ʻou ki runga i tō rae, e ʻoki ua atu koe ki raro i te one, nō reira mai ʻoki koe, e one pueu ʻoki koe, e ka ʻoki ʻakaʻou rāi koe ki reira. Nā, tēnā te manamanatā. Ko te one o te ʻenua, ka kino. Tē mārama nei tātou i reira i teia tuātau ē, eaʻa te tumu e ʻaka ʻangaʻanga ai i te tanu kai i tētaʻi au ngāʻi, me kāre rā i runga i tētaʻi au one, ea. Nō te ara ʻoki i tae mai ki roto i teia nei ao. Ē, ka tō tātou i reira i te au mea taratara i roto i teia nei ao. Tikaʻanga kāre pākau ʻakapērā, nā te ara rā, tae mai ki teia nei ao, tae mai i reira te au tū nei. Kino te one. I teia rā e tanutanu nei te tangata, nō te kāre ʻoki e meitaki roa ana, maniua. Tē ʻakapuapinga nei rātou i te maniua, ʻaere rā e kino te one i te maniua. Nā, te manako maʻata e kite nei tāua i roto i teia kino o te tangata, o te tāne, koia, ka ʻangaʻanga aia i te taime nō te kimi rāvenga i tōna meitaki, me kāre tōna puapinga. Te mea mua, i tō tāua ʻakatautauʻanga i te kapuaʻanga, kua oti ua i te Atua i te anga mai i te au mea kātoatoa. ʻAere ua tātou kai, mataora tātou i te kai i te au mea tā te Atua i ʻōronga mai. Tētaʻi mea rā, karanga nei ka kimi koe i tāʻau kai, ka pata tō ʻou. Nō reira tātou te au tāne ka ʻaere ka ʻangaʻanga moni. Tētaʻi mea, kua ō mai te au vaʻine ki roto i te tauturuʻanga i te au tāne, ʻangaʻanga i te moni ei ʻoko i te mānga ē ei ʻakatū i tētaʻi ʻare. Ē tē vai atūra, e kimi rāvenga ʻoki kia meitaki te au mea kātoatoa. Tērā te mea kino roa atu, ea, te mea ka roa roa atu, ko te mate ʻoki, ea. E tika, kāre a Eva rāua ko Atamu i mate i tērā rā. Kua kite rā tātou ē, kua mate rāi rāua. Nā, kua ʻakatika te Atua i teia ngā tangata kia kite rāua ē, eaʻa te ʻāiteʻanga o teia mea e mate. Tē ʻakamanako koe i tō rāua kākaʻu, e kākaʻu ʻuru manu ʻoki i muri mai, ea, tō rāua kākaʻu i te angaʻanga te Atua ē, te kakā o te Atua ē. Te araʻanga rāua, te pākau mua tei ngaro i runga iā rāua, tō rāua tāpokiʻanga, tō rāua kākaʻu. Nō te mea karanga ʻoki ē, kua vai taka ua ʻoki rāua. Kia kite rāua, ʻū, tē vai taka ua nei rāua. ʻĀrairai rāua iā rāua i reira ki te au rau rākau. ʻŌmai te Atua i muri mai, kāre, tō rāua kākaʻu, koia, e kiri manu. Māre nei āku teia ʻaereʻanga manako mei te peʻe rā ē, Atamu ē, Atamu ē, tei ʻea koe? ʻUruʻuru kameramera. Ka ʻuruʻuru, e ʻuruʻuru kameramera tō kākaʻu. Nā. So, kua ʻakatika te Atua iā rāua kia kite rāua ē, eaʻa teia pākau e mate, nā roto i te manu tā rāua ka tā, ʻapai ei ʻātinga nō te ʻakakoreʻanga ara. Ngā ara, ea. Ē pērā katoa, i te mateʻanga a Apera. Te kiteʻanga rāua kua mate tā rāua tamaiti, kua ngaro. Teia te mamae, te tūmatetenga i tae kia Atamu rāua ko Eva. Nā. Kite rāua i reira, i te ʻatiʻanga i reira, te ʻāiteʻanga o tā te Atua karangaʻanga ē, iā kōrua e kai, ka mate kōrua. Nō reira, me ʻākara au, nāringa au ʻakapāpū iā koe, i roto i tō rāua oraʻanga i tērā ʻatiʻanga, wish ua tō rāua ē, kāre rāua i taringa turi, kāre rāua i. ʻĪnā, e te ʻOrometua, ko ʻai i reira tē ka ʻakaʻapaʻia nō runga ʻoki i teia kino o teia nei ao e tupu nei? Ē, me ka ʻakaʻapa āinei tātou i te Atua, me ka ʻakaʻapa tātou iā Tātani, me ka ʻakaʻapa tātou i te tangata? Aha, meitaki. Tika rāi, nō te mea ko tātou te tangata, me tupu ana tētaʻi kino ka karanga tātou ē, nā te Atua teia. Me maki ana te tangata, nā te Atua. Me mate tētaʻi tangata, nā te Atua. ʻAkarongo tātou i te tangata i te karangaʻanga ē, nā te Atua i ʻapai i teia tangata. Me ʻoki au ʻakamanako au, e manamanatā ana tōku taringa me rongo au i tētaʻi au manako mei te reira, tētaʻi au tuatua mei te reira rāi, me mate tētaʻi tangata, nā te Atua teia i ʻapai. Kāre rāi ʻoki ē, me accident, tangata mate i te accident, karanga tāua ē, ʻaere te tangata kai kava, ē oti, kake i runga i te pātikara, ʻaʻati aia i te ture, tikaʻanga kāre aia e ʻakaʻoro, ʻakaʻoro aia. Iāia e ʻakaʻoro nei, ko ia tika i te mārie i te pātikara, kāre aia i kite ana ē, tē ʻaere nei e 70 kiromita i te ora. Nā, ū, mate. Ko ʻai tā tātou ka ʻakaʻapa? ʻAkapēʻea e rauka ai iā koe i te karanga ē, nā te Atua i rave i teia ora o te tangata? Eaʻa tātou i karanga ai nā te tangata? Nā te tangata ʻoki i ʻakaʻoro. OK. Nāna rāi i ʻakaʻoro iāia ki runga i te pou. Nāna rāi i ʻakaʻoro iāia ki runga i te pū rākau. OK. Nō reira, kāre e tano ana ē kia karanga tātou ē, nā te Atua i ʻakatupu i teia au mea. Me tae mai te ʻuriʻia, kāre rāi e tano kia karanga tātou ē, nā te Atua i ʻakatupu i teia au mea. Te au kino e tupu nei i roto i teia nei ao, kāre e tano ē kia ʻakaʻapa tātou i te Atua nō te mea kua karangaʻia ē, i te maʻaniʻanga te Atua i te au mea kātoatoa, meitaki. Amene. Meitaki ua. Nā, kāre rā toʻou manako i reira ka ʻakaʻapa tātou iā Satani? Kāre e tano ē ka ʻakaʻapa tātou iā Satani? Ae, ngoti o i ngano kia apai mai te ara oki. Eaa toou manako, eaa toou manako e te orometua, te ui atu nei au i reira kia koe. Ia, ora e, kare rā e tano ka akaapa tātou iā Satani, teia ua tā Satani, e sweet talk ua iā Eva. E akareka. Ae, tātuka aia i tāna autara kia Eva, reka ia mai e Eva, opu ia mai e Eva, mōria mai te ua rākau, kai. Are a Satani angaanga, tai ua ana e komakoma ua. Ae. E tano i reira e, ko tātou rāi tā tātou e akaapa. Ko te tangata. Tērā ikianga rāi tātou e, kia akarongo tātou ki tā Satani, kia āriki ki tāna. Nā, ko te eeuanga rāi ia o te ngutupa nō Satani kia tomo mai ki roto i teianei ao, e kia riro e nāna e akatere i te au mea katoatoa. Nā, te aerenga mai a Satani i reira, apai mai aia i tāna au, te au kino katoatoa a te ara ka apai mai, mei tērā rāi a tāua e autara ra nakonei e, te uriia, te tā tangata, te pekapeka, te roto riri, te maki mate, te au mea katoatoa. Eaa i reira te Atua i reira kare i tāmate atu iā Satani i tērā taime i ara ai teianei ao? Well, tika rāi, te reira, akapērā ana rāi tō tātou manako i tētai taime. Nāringa oki te Atua i tāmate atu iā Satani. Ae oki. Kare i reira tētai au angera e ō atu ki roto i tōna manamanatā, e kare tātou i reira e ō atu ki roto i te au mamae i teia tuātau. Nā, are te Bibilia i ōronga mai i tētai pauanga nō te reira, tērā ua, akamanako ua tāua, ea, common sense. Nāringa ua ake, nāringa te Atua i tā iā Satani. Te ara aia, te kino aia, te manako tarevake aia, pa, mate. Eaa toou manako tō tātou tū, tō te au angera i runga i te rangi, i te Atua? Are ainei te reira e apai mai i te mataku kia tātou nō runga i te Atua, ea? I te manako oki i reira e, ū, ei, eiaa tātou e kore e rave i teia, e te au, tā tātou aa katoatoa ka rave tātou, e rave rāi tātou, e kare nō tō tātou inangaro i te Atua, māri rā nō te mataku ua. Ae, nō, i toou manako e ka mataora te Atua i tētai akamorianga, ka mataora te Atua i tētai angaanga tāvinianga nā roto i te mataku? Toou manako, ko taau tamariki, ka inangaro koe iā rātou kia rave i tētai angaanga meitaki nōou, te akarongo kia koe, nō tō rātou inangaro iā koe? Mē mataku, mē nō tō rātou inangaro? Nō tō rātou inangaro. Are tāua inangaro i tā tāua tamariki kia noo ua ki roto i teia tūranga, ea, fear, mataku oki, i te mātakutaku ua anga i teia e tupu nei. Nō reira, irinaki au e, i kore ei i reira te Atua, kore i tā iā Satani, are aia inangaro i te au angera, e pērā katoa ki te au ao ara kore, kia kite mai i te Atua e, e Atua viivii teia, e Atua tā tangata teia. E, mē kare koe e akarongo iāia, pa! Mate roa koe i te reira taime roa. Inangaro te Atua iā tātou kia akamori iāia nā roto i te inangaro, kia tāvini tātou iāia nō tō tātou inangaro iāia. E pēnei katoa e, kare te Atua i tāmate iā Satani nō te mea, kua inangaro aia i te au angera, kua inangaro aia i te ao ara kore, inangaro aia iā tātou i te tangata kia expose iā tātou ki te ara, ea. Inangaro aia kia kite teianei ao i te viivii o teia mea e ara. E mē rava tā te Atua akaariarianga i te reira, mē ka aere te tuātau tā te Atua e kite mai e kua rava nō te akaariarianga i te kino o te ara, ka akaoti aia i te au mea katoatoa. E pēnei, e angaanga rāi tā te Atua i rave nō te akaora, kimi ravenga i te akaora mai iā Satan, kare rāi a Satan i anoano i te taokotai atu ki te Atua, uriia mai ei io i reira i teianei ao. E, aria, e akapēea i reira nāringa te Atua i anga ōu mai i tētai tangata? Ea, i tētai tangata oki. Ae oki. Nāringa te Atua i tā iā Eva rāua ko Atamu, e oti anga ōu i tētai ngā tangata, ea. Ae. Teia oki, kare e pāpūanga e, ka akarongo ua atu, ka akarongo te rua o te tangata ka anga te Atua. There's no guarantee. Guarantee. No guarantee e, ka kauraro rāi te tangata i te Atua. Nō reira, kore te Atua, kore i inangaro kia akapērā ia. Tērā tāku e mataora ana au i te akamanako, ea. Kare te Atua i tāmate iā Atamu rāua ko Eva i tō rāua araanga. Teia tāku tumu e inangaro nei au i te āriki, i te inangaro, i te irinaki, koia oki, kare te araanga o Atamu rāua ko Eva i te manamanatā ki te Atua. Ae. Not a problem kiāia. I karanga ai oki tērā irava, Mataio pene 19 irava 26, e tika rāi te au mea katoa i te Atua. Ae, i tātou i te tangata, ara, tātou oki, te ngatā iā tātou i te rave i tētai au mea. Kāreka rā ki te Atua, kare e mea kare e tika i te Atua kia rave. Kia rave. Ae, nō reira kare i te manamanatā nā te Atua i te rapakauanga i tō tātou maki ara. Tāku mea mānea rava atu teia kite au nō tō tātou Atua. Ua atu e kua ara Atamu rāua ko Eva, kare i riro te reira ei poitirereanga nō te Atua, nō te mea, i muri ake i tāna akakiteanga i te kino tā te ovi ka kite, nē? Kua akakite aia i te parani o te akaora. Ae. Na teia oki tetai kino kare taua i taiku ana, koia oki a te ira, koia akakite mai, te akakite aia o ia mai. Koia oki, ko te tupuanga mai o te au rakau taratara, ea. Tupuanga mai o te au mea ka putaputa koe. Ae. Anga papu rava i reira e, te au remene to ratou angaiaanga e te anani, kare o ratou tara, ea. Ae, kare koe e mamae me, kare koe e puta me, kare koe mea ake. Even teia taratara moa. Me aere koe vaere, kare koe e puta i te taratara moa, ea. Teia mea. So, ta taua pointi i inangaro taua i te akakite ki tera, tera potonga ngai, koia oki, ko te au mea katoatoa i roto i teianei ao, kua amiriia, kua tauiia, kua akatukeia e te ara. Muri ake i ta te Atua akakiteanga i te manamanata ki te ovi, kua akaannounce aia, kua akakite aia i te parani o te akaoraanga ia tatou. Na koe e tatau nei. Karanga ra oki e, ka tuku oki au i te ke i o korua ko te vaine, e toou uanga, e tona uanga. Nana e akaparuparu i toou mimiti, e naau e akaparuparu i tona poo vaevae. Ae, ko teia tuatua, ko te papauanga mua teia o te aereanga mai o Iesu ki teianei ao, ei akaora no tatou. Amen. Te ngai e karanga ra e, na te uanga, koia oki o te vaine e akaparuparu i te mimiti o te uanga o te ovi, ea, koia oki, ko to Iesu autuanga, upokotuanga ki runga i te au timataanga a Satani, tae ua atu ki te mea openga, koia oki ko te Satauro. Ae, ruti rava te parani a Satani kia tamate ia Iesu, kia noo Iesu ki teianei ao, eiaa e tu mai ki runga, ea. Kite koe, kua inangaro oki a Satani ia Iesu e, eiaa e mate, kia tae ana ki te ngai openga, kare i inangaro ia Iesu kia mate. Ko te tumu, me mate oki a Iesu, ora, ko to tatou ora i reira. No reira e, no reira e, teia i raveia, kua totou takere mai a Iesu ki teia, kia Atamu raua ko Eva e, te uanga o te vaine, ka akaparuparu i te mimiti, i te parani, i te upoko, i te roro o te uanga o te ovi, koia oki ko Satani. Mei ta taua e karanga ra ana i konei e, kare i riro ana te araanga o te tangata ei mea poitirere ki te Atua. Mei te mea atura e, i roto i to te Atua marama i te tuatau ki mua, kua kite aia e ka ara te tangata. Ei te uianga, eaa ra i reira i maro ua atu rai i te anga i te tangata, me te mea kua kite aia e ka riro ei apai mai i te mate kiaia, te mate Satauro? Eaa oki aia i maro ua atu rai? Mei ta tera e karanga ra e, not a problem. Kare i te manamanata ki te Atua. Akapeea i reira teia tana i oronga mai kia tatou i teia tuatau no runga oki i taau ikianga, ea, te mana ikianga ki te tangata? Toou manako i reira, e karanga nei koe i reira e, mei tetai ake tatou te tangata, naringa te Atua i anga mai ia tatou e, kare o tatou mana ikianga. Taau ia e, penei, ae, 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 e Orometua. No te mea, te akaapa nei tatou i te mana ikianga e, naringa e kare o Eva. Kare i orongaia mai. Ae, naringa kare o Eva mana ikianga, kare aia e kai i te ua rakau. Kare aia e ara. Kare rai e ravenga e ara ei a Atamu. Na, eiaa koe, kare e akaapa ana i te mana ikianga, ea. Naringa tatou, naringa kare o tatou mana ikianga, te aiteanga, kua aite tatou mei te motoka rai. Motoka, ka noo ua aia. Ko te taime ua e neke ei aia, me taviri koe, tuku ki roto i te kia, kua aere te motoka kia tau ki taau pitopitoanga iaia e, ka pae aia ka para, ko pae. Ne, kua aite tatou i reira mei te motoka rai, kare o tatou roro, kare o tatou ikianga, tera ua, taomi mai te Atua i te pitopito o te akamori, kua aere koe kua akamori. Taomi mai te Atua i te pitopito o te rave i te mea meitaki, kua aere koe kua rave i te mea meitaki, tavini iaia e te vai atu. No reira, kare e akatauanga i reira e, e Atua karape, e Atua kite, e Atua marama te Atua. No reira, kare te mana ikianga i te manamanata. Ki te Atua. Ae, well, kia tatou i teia, kare ko te manamanata ia, ko to tatou manamanata maata i o mai ei te ara ki roto i teianei ao, mari ra, ko ta tatou ikianga. Ikianga, ae. Ae. Na, i te mea e kua ara te tangata i te tuatau ara kore, ea. Ne, mei te mea kua ara te tangata i te tuatau ara kore, ka tanga atu e tatou i teia tuatau i ta tatou ikianga, ea. E meitaki ua ana, e tika ua ana ta tatou ikianga tetai, me kare to te tarere e nei ra e ta tatou ikianga. ʻĀre, ʻāre tā tātou ʻikiʻanga e tano ana i te au taime kātoatoa. Nā, te kite nei rā ʻoki tātou i te kino o te ʻikiʻanga i te tarevakē, kāre āinei? ʻĀe. Me ʻiki tātou i te ʻikiʻanga te kā kaitamaki atu ki te Atua, kāre i te mea meitaki. ʻĀe. Nā, te Bībīria tō tātou arataki tika. Nā te Bībīria tātou e karanga mai ē, tēia te ngāʻi e ʻaere tātou. Nō reira ʻoki i karangaʻia ai, e rāmepa tāʻau tuatua i tōku nei vaevae, e tūrama i tōku nei arataʻa. Tō tātou Atua, e Atua kī ʻaia i te mea e aroʻa. E Atua kī ʻaia i te ʻinangaro. ʻĒ kua ʻinangaro te Atua iā tātou kia rauka ʻua iā tātou i te ʻiki i tā tātou ʻikiʻanga ma te tāmanamanatā-kore-ʻia e ia. Taʻi ʻua āna, e ʻakaʻāri mai ki tātou, e tūrama mai ki tātou nā roto i te Vaerua Tapu, tēia te mea e tau iā tātou kia rave, tēia te mea tika kia rave tātou. Nō reira i mataora ai au ē, kua ʻanga mai te Atua iā tātou nā roto i tēia tū, mana ʻikiʻanga. ʻĀe, ʻāe, e tano ai. ʻĒ, ʻakamanako ʻoki tāua ē, nāringa ē tā tāua tokorua ē, kāre, kāre ā tāua ʻikiʻanga, ū, kāre tāua e mataora. Kā ʻaere tāua kā ʻakaipoipo tāua, kā ʻakaipoipo i te vaʻine, nā tētaʻi tangata kē i porokarāmu mai iā koe kia ʻinangaro. Kā ʻakaipoipo koe i te tāne, me porokarāmuʻia koe kia ʻinangaro i tēia tāne. Nō reira, kāre e mako ana. Nā, kua tae rāi tāua i reira ki te ʻopenga o tā tātou ʻāpiʻi i roto i tēia ʻatiʻanga, koia ʻoki nō runga i te tumu manako o te ʻara, me kāre rā, o tēia nei ao, te kino o tēia nei ao, i ʻakapēʻea ake te au mea kātoatoa i tūkē ai, i ʻakapēʻea te kino o te ʻaereʻanga mai ki roto i tēia nei ao. Kua kite tātou ē, te maʻaniʻanga te Atua i tēia nei ao, meitaki te au mea kātoatoa. ʻĀre ʻokotaʻi tōpata tarevakē i roto. ʻĒ kua ʻinangaro te Atua ē kia mānea tō tātou oraʻanga i te ao nei, kia meitaki te au mea kātoatoa. Kua ʻōronga mai kiā tātou i te mana ʻikiʻanga, kia rauka ngōʻie ʻua iā tātou i te ʻiki i te mea tika. ʻĒ kia rauka katoa iā tātou i te ʻiki i te mea tarevakē, inārā te manakoʻanga ʻoki iā tātou kia ʻiki i te mea tarevakē. Kua ʻaere mai rā te tiāporo, koia ʻoki a Satan. Kua ʻikiʻia e tō tātou ngā metua ē kia ʻāriki, kia ʻirinaki i tāna au tuatua ʻakareka i tuku mai. ʻĒ i roto i tē reira, kua puʻera te ngutupā i reira nō te ʻara, ʻē te au kino tūkēkē, kia tae mai ki roto i tēia nei ao, ʻē ki roto i tō tātou oraʻanga, inārā. Nē, inārā. Tēia te nūti mānea, te nūti purapura, te nūti pūmaʻana ki tātou. Kāre rava tō tātou Atua i ʻiki ana ē kia ʻakangaropōina iā tātou, kia kōpae iā tātou. Nāringa paʻa ko tātou te tangata, ā, ʻāre koe i ʻakarongo mai i tāku, rapu mai iā koe. ʻĀre ko tō te Atua vaerua ia. Te ōʻanga tātou ki roto i te manatā, ʻakakite mai ʻaia, nāku e rapakau i tōʻou manamanatā. Amen. Parāni tā te Atua nō te ʻakaora iā tātou, ʻē nō te ʻakaʻokiʻanga iā tātou ki tō tātou tūranga mua i ʻangaʻia ai tātou. ʻĒ ā tēia au rā ki mua, ā tēia ʻepetoma e ʻaere nei tātou ki mua, kā kite tātou ē, kā ʻakapēʻea te Atua i te ʻakaʻokiʻanga iā tātou ki tē reira tūranga. Ā tēia ʻepetoma ki mua, ko tō tātou tumu manako, kā ʻākara tātou, koia ʻoki nō runga i te rapakauʻanga tā te Atua i ʻakataka, me kāre rā i ʻakanoʻo, nō te tauturu iā tātou i te ʻakameitaki mai i tā te ʻara tāmanamanatāʻanga, me kāre rā, tākinokinoʻanga, tāruri kēʻanga i tō tātou nātura. Amen. Nō reira, ko tō tātou tumu manako tēia ā tēia ʻepetoma ki mua. Meitaki nō te ʻakarongo mai i tā tātou ʻāpiʻi nō tēia rā. ʻIrinaki nei au ē kua pūmaʻana tātou, kua mareka tātou, kua māʻanaʻana i te kiteʻanga ē, ko tō tātou Atua, ko te au mea meitaki, ko tāna ia ʻinangaro nō tātou. Ko tētaʻi tua mai, koia ʻoki ko te kino, ko tā te tiāporo tē reira ʻinangaro rā nō tātou. Nō reira, kia pakari tō tātou manako, kia karape tātou, ʻē kia ʻātui tātou iā tātou ki te Atua, kia rauka iā tātou te noʻo ʻua rāi ki runga i te tūranga meitaki, ʻē kia kai ʻua rāi tātou i te meitaki o Iehova. Amen. Kā pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua, thank you nō tāʻau tūramaramaʻanga mai i tō mātou manako nō te au kino tūkēkē e tupu nei i roto i tēia nei ao. Mārama atu nei mātou i tēia rā ē, nā tā mātou ʻikiʻanga kia āru i te au pikikaʻa a te tiāporo i tarevakē ai, i tūkē ai te au mea kātoatoa. Te rekareka nei rā mātou, kāre koe i ʻakaruke ʻua iā mātou, kā rauka rāi iā mātou te ʻoki atu kiā koe, kā mou mai koe iā mātou, ʻē kā rapakau i tō mātou maki ʻara. ʻAkameitaki iā mātou kātoatoa i tēia rā ē tuātau ʻua atu. Amen. Amen.